ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓧꓪ ꓔ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓔꓯ RVA ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓑꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓓꓸ ꓡꓰ ꓟꓴꓽ ꓔ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓒ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓴꓽ ꓙꓴꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓚꓵꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓓꓳꓽ꓾ ꓟꓬ ꓟ ꓓꓶꓽ ꓔꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓻ ꓟ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓗꓸ ꓠꓬ ꓕꓯꓸ ꓓꓶꓽ ꓔꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓓꓳꓽ꓾ ꓡꓴꓽ ꓫꓬꓼ ꓬꓰ ꓔꓲ ꓒ ꓙꓵꓽ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓒ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓟ ꓑꓮꓲ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓓꓳꓽ꓾ ꓟꓴꓽ ꓗꓴꓸ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓽ ꓕꓳ ꓡꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓜꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓓꓳꓽ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓔꓯ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓑꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓟꓸ ꓓꓸ ꓡꓰ ꓟꓴꓽ ꓔ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓒ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓴꓽ ꓙꓴꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓚꓵꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓓꓳꓽ꓿ 5 ꓦ ꓟ 9 ꓠꓬꓲ 2025 ꓘꓳꓼ ꓞꓯ ꓟꓸ ꓓꓸ ꓡꓰ ꓟꓴꓽ ꓔ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓒ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓡꓲ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓙꓴꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓚꓵꓹ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓪˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟꓴꓽ ꓙꓴꓽ ꓚꓵꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓶꓸ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓓꓸ ꓡꓰ ꓟꓴꓽ ꓔ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳꓼ ꓔ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓶꓸ ꓶˍ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓟꓴꓽ ꓙꓴꓽ ꓚꓵꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓬ ꓟꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓗꓳꓸ ꓗꓷ ꓟ 3 ꓦ ꓟ 28 ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓙꓴꓽ ꓚꓵꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬ 160 ꓫꓵꓽ ꓧꓪꓹ ꓙꓳ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓟꓬ ꓟꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓟꓴꓽ ꓙꓴꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓬ ꓟꓸ ꓑ ꓡꓯꓸ ꓩꓴ ꓓꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓪˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓬ ꓟꓸ ꓓꓶꓽ ꓔꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓗꓸ ꓠꓬ ꓕꓯꓸ ꓓꓶꓽ ꓔꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓓꓳꓽ꓿ 5 ꓦ ꓟ 10 ꓠꓬꓲ 2025 ꓘꓳꓼ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓕꓯ ꓕꓯꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓑ ꓖꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓪꓸ ꓛꓬ ꓐꓬ ꓫꓵꓸ ꓓꓶꓽ ꓔꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓑꓮꓲ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓙꓵꓹ ꓕꓯ ꓟꓬ ꓟꓸ ꓓꓶꓽ ꓔꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓗꓸ ꓠꓬ ꓧꓪꓸ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓪˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓑꓮꓲ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓗꓸ ꓪꓸ ꓛꓬ ꓐꓬ ꓑꓮꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓹ ꓓꓶꓽ ꓔꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓟ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓪˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓗꓸ ꓐꓰ ꓓꓶꓽ ꓔꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓕꓯꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓧꓪꓸ ꓓꓶꓽ ꓔꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓞꓳꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓪˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓗꓸ ꓐꓰ ꓓꓶꓽ ꓔꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓙꓵꓹ ꓕꓯ ꓞꓳꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓪˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓗꓸ ꓠꓬ ꓪꓸ ꓛꓬ ꓐꓬ ꓫꓵꓸ ꓓꓶꓽ ꓔꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓑꓮꓲ ꓗꓪ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓶˍ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓟꓬ ꓟꓸ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓓꓶꓽ ꓔꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓑꓮꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓢꓯꓸ ꓕꓴ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓗꓸ ꓠꓬ ꓗꓽ ꓕꓳ ꓡꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓜꓽ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓬ ꓟꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓷ ꓬꓹ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓪˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡꓴꓽ ꓫꓬꓼ ꓬꓰ ꓔꓲ ꓒ ꓙꓵꓽ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓒ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓟ ꓑꓮꓲ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓓꓳꓽ꓿ ꓗꓽ ꓟꓽ ꓓꓲ ꓑꓴ ꓓꓻ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓡꓴꓽ ꓫꓬꓼ ꓬꓰ ꓢꓳ ꓗꓹ ꓓꓽ ꓗꓪ ꓗꓽ ꓕꓳ ꓡꓲ ꓔꓲ ꓒ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓟ ꓑꓮꓲ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓔꓲ ꓒ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓟ ꓑꓮꓲ ꓔꓯ 5 ꓦ ꓟ 11 ꓠꓬꓲ 2025 ꓘꓳꓼ ꓢꓲ ꓒ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓞꓯꓼ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓪ ꓡꓳ꓿ ꓗꓳꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓙꓵꓹ ꓞꓯꓼ ꓡꓴꓽ ꓫꓬꓼ ꓬꓰ ꓔꓲ ꓒ ꓙꓵꓽ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓒ ꓙꓰ-ꓟꓲ-ꓢ ꓖꓳ ꓡꓴ ꓡ ꓓꓱꓹ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓟꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓒ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓥ ꓟ ꓔꓲ ꓒ ꓟꓸ ꓘꓶ ꓙꓲꓽ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓟꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓪ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓔꓲ ꓒ ꓙꓲꓽ ꓟꓴ ꓠꓬ ꓘꓸ ꓓꓲꓸ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓔꓲ ꓒ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓑꓮꓲ ꓔꓯ ꓟꓶꓽ ꓙꓲ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓔꓲ ꓒ ꓐꓳ-ꓢꓲ-ꓗꓳ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓜꓽ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓐ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓪ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓔꓲ ꓒ ꓐꓳ-ꓢꓲ-ꓗꓳ ꓡꓰ ꓟꓶꓽ ꓙꓲ ꓠꓽ ꓢ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓔꓲ ꓒ ꓓꓽ ꓥ ꓟ ꓬꓳ-ꓦ ꓡ ꓟꓽ ꓢ ꓡꓰ ꓡꓴꓽ ꓫꓬꓹ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓜꓽ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪˍ ꓐꓰ ꓒꓴꓽ ꓗ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓔꓯ ꓥꓯꓼ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓜꓽ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓥꓯꓼ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓚˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓒ ꓓꓽ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓒ ꓐꓳ-ꓢꓲ-ꓗꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ RVA ꓗꓷ ꓛꓲ ꓓꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓪ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓴꓸ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓗ-ꓕꓳ-ꓡꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓜꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓟ꓿ 5 ꓦ ꓟ 9 ꓠꓬꓲ 2025 ꓘꓳꓼ ꓕꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓴꓸ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓗ-ꓕꓳ-ꓡꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓜꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓖ-ꓓꓲ-ꓠ ꓣꓳ-ꓐꓯ ꓒ-ꓣꓷ-ꓢꓲ ꓟꓲ ꓔ ꓢꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓮꓳ-ꓖ-ꓢꓲ-ꓔꓲ ꓔꓲ ꓒ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖ-ꓓꓲ-ꓠ ꓕꓲ ꓪꓽˍ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ 69 ꓘꓳꓼ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮ-ꓟꓷ-ꓣꓷ-ꓗ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓪ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓡꓲ-ꓬꓳ 14 ꓟꓲ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓓ-ꓪꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓜꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓒꓴꓽ ꓗꓸ ꓬꓰˍ ꓟ ꓙꓵꓹ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽˍ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓓ-ꓪꓴ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓚꓱꓹ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡꓳ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓜꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓫꓵꓻ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓚꓵˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟꓬ ꓟꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖ-ꓓꓲ-ꓠ ꓛꓸ ꓢꓲ ꓐꓴˍ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓲꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓬ ꓟꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓜꓽ ꓐꓴ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓪ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓠꓬ 5 ꓦ ꓟ 11 ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓴꓸ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓘꓶꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓲꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓥ ꓟ ꓡꓲ-ꓬꓳ 14 ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓪꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓛꓲ ꓡ ꓟ 5 ꓦ ꓟ 18 ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓒꓲꓸ ꓓꓰꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓓꓽ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓪ-ꓡꓲ-ꓖ ꓠꓬꓴ ꓢꓲ ꓓꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓪ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓸ ꓡꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓾ ꓡ ꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿